Aquò èra dins lo temps, sabètz, i aviá lo mossur e lo fermièr. E pièi, se volètz, los mossurs èran pas tròp riches, alara se reservavan un tròç del ben per lo cultivar. E prenián aquò que i aviá de melhor, sur. E lo fermièr, que s'apelava Cornacut, e i demorava pas tròp, perque aviá un parelh de vacas, e lo mossur i aviá pres totes los prats, aviá pas qu'un pauc aquí, qualques campets. E la nuèch, quand lo mossur dormiá, anava menar las vacas pel sieu prat del mossur. E un jorn se'n trachèt, e alara lo mossur i dièt: «E ben, Cornacut, que me vas gardar las vacas pel prat, caldriá pas qu'o tornèsses far.» «Oh non, m'excusaretz, m'excusaretz, mas èran aganidas aquelas vacas.» «E ben, mès i tornes pas.» Mès que la nuèch d'après, o qualques temps d'après, i tornèt. Alara, quand vegèt aquò, lo mossur i dièt pas res, anèt a l'estable e i copèt la coeta de las vacas. E alara, pièi se fotiá d'el. I dièt: «E qu'as fach, Cornacut, las tias vacas an tombada la coeta?» «E uèi, mossur, mas sabètz qu'avètz las polas que se'n regalan.» «Ah bon, de qué vòls dire?» «E ben, avètz pas qu'anar al polalhièr, veiretz ben.» Alara Cornacut, que se n'èra trachat, èra anat al polalhièr del mossur e copèt lo bèc a totas las polas. Ui, mès qu'èra fat, l'autre. E i dièt, i tornèt e dièt: «E ben, Cornacut, te vau anar menar als gendarmas.» «Menar als gendarmas? E non, faretz pas aquò, sai que la mia femna ne moririá.» «Ah, si, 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 me vau cambiar e te vau venir quèrre.» «Ah bon?» Oh, alara, cossí dièt a sa femna: «Paura, Dieu, nos vòl menar als gendarmas, sai pas, cal far quicòm, cal far quicòm, parce que vòle pas anar en prison, ieu.» E ben, la femna agèt una idèia e dièt: «Avián tuat lo pòrc, avián gardat la vessiga, e amb lo sang, vam remplir la vessiga, e la metrai jos la mantal, e faràs veire que siás en colèra, me fotràs un còp de cotèl, e tombarai.» E manca pas, lo... «Siás prèste, Cornacut, vam als gendarmas.» «Oh non, non, ne parletz pas, que soi en colèra, soi en colèra, çò ditz, me fariatz far missant còp.» «Missant còp? De qué vòls dire?» «Uèi, uèi, uèi, ieu, anatz-vo'n, çò ditz, parce que vau far missant còp.» «Mès de qué vòls far coma missant còp?» Tè, atapa un cotèl sus la taula, fot un còp de cotèl pel ventre de la femna e lo sang del pòrc, puf, tot aquò. E la femna tombèt, pardí. «Uèi, malurós, mès de qu'as fach, as tuat la femna?» «Ò, mès, ditz, aquò's pas res, aquò's pas res, aquò, sabes, la pòde tornar reviscolar, çò ditz, quand nos arriba, quand sèm en colèra, çò ditz, de far missant còp.» Va dins un tirador, sòrt una fluta, se fot a jogar de la fluta, e la femna se lèva e se met a dançar. «Ò, puta, Cornacut, çò ditz, mès ieu m'arriba tanben d'èstre en colèra amb la mia femna, cal que me vendas aquela fluta.» «Ah non, non, pòde pas, pòde pas vos vendre aquela fluta, parce que me rend tròp de servici.» E ditz: «Si, si, cal que la me vendas, autrament te vau fotre la gendarmariá, ieu.» Alara i te vend la fluta. E lo mossur arriba a l'ostal, pardí, cerquèt bregas a la femna, cerca bregas a la femna, per dire que se metèsse en colèra, se met en colèra, e ela tanben, lo ton montava, e atapa un cotèl, plòf, i te fot un cotèl, pòf, e jòga de la fluta, mès que la femna se tornèt pas, se tornèt pas levar. E ben, torna anar veire Cornacut, e ditz: «Ben, Cornacut, aqueste còp, aquò's pas als gendarmas que te vau menar, mès te vau anar negar.» «Me fariatz pas aquò, sai?» «Te vau anar negar.» E alara davalavan lo long d'una ribièira, e lo mossur agachava s'i aviá un gorg que sièsse priond, e quand vegèt que n'i aviá un de pro priond, i fotèt una pèira al còl e i te butèt. Voilà, e d'aquí qualques meses, lo mossur qu'èra anat a la fièira, de qué te vegèt? Mon Cornacut, lo fermièr, que vendiá de pòrcs. E me ditz: «Mès, quò's tu, Cornacut?» «E uèi, quò's ieu, cossí?» «Mès macarèl, t'aviái negat, te fotère una pèira al còl e te vese uèi amb de pòrcs.» «Ah, se o sabiatz, çò ditz. E uèi, ne trobère qualques pòrcs, dempièi ne vende, mès se m'aviatz fotut un pauc pus bas aval, çò ditz, aquí n'i aviá bravament.» «Ah bon, me poiriás far veire aquò?» «Me voudriá, amb plaser, çò ditz.» E alara torna lo long d'aquela ribièira, e quand vegèt un gorg qu'èra encara pus priond que l'aviá fotut lo mossur, i te fotèt una butada, mès que el tornèt pas montar. Aquí s'acaba l'istòria. Aquò es lo mieu grand-pèra que la contava. Èra de Marcilhac, mès èra nascut en 1800, me sovene pas, 1830, èra nascut.